Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Талун выпускын: Кудымкарын осьтісӧ Победалісь парк. Кудымкарскӧй районын чулаліс профмастерство сьӧрті конкурс «Плотницкие забавы». Талун Кудымкарын торжественнӧя осьтісӧ Победалісь парк. Эта минутаыс и эта луныс пырис Кудымкарлӧн историяӧ. Карын ремонтируйтісӧ, реставрируйтісӧ и осьтісӧ Победалісь парк. Ӧні тӧдса быдӧнныслӧ «Звёздочка» лоис нач мӧдкодь. Мемориал гӧгӧр чулалісӧ благоустройство сьӧрті уджжез. Мы участвовали в проекте малых парков малых городов, и нам досталось одно из призовых мест. На этот памятник было потрачено порядка 5 миллионов рублей. Но я думаю, что этим деньгами этот парк не закончится. У нас есть в планах его постоянно обновлять. Общественнӧй территория лоис басӧк, удобнӧйӧн отир понда и пырис медбуррезлӧн лыд пытшкӧ. Эшӧ кольӧм годӧ сэтшӧм бытшӧм местаэс Кудымкарын вӧлісӧ етша. Таво муниципалитеттэзын территорияэзлӧн благоустройство сьӧрті краевӧй программа пырйӧт мунӧ паськыт удж. Когда мы движемся, благоустраиваем свои территории и делаем свою жизнь лучше, и нам есть куда пойти, нам есть куда сводить наших детей, тем более, что если это место ещё связано с памятью всех кудымкарцев, с тем, что происходило во время Великой Отечественной войны, наверное, вот эта политика, она приводит к целому такому большому общественному результату. Тӧдчана вежсьӧммез пасйис и округлӧн министр. Юраліссез ӧткодя лыддьӧны, что локтан юбилей кежӧ кар лоас буржык. Я рад, что мы живём в Кудымкаре, и у нас появляются такие прекрасные уголки. Продолжение следует, и мы увидим ещё немало хороших мест в нашем городе, где будет возможно отдыхать, общаться, встречаться. Поздравляю вас, желаю дальнейшего продолжения. Кудымкарись оліссез ӧтлаын администрацияын уджаліссезкӧт садитісӧ Победалӧн паркын кедррез. Одзлань планируйтӧны садитны татӧн пуэзлісь редкӧй виддэз, лӧсьӧтасӧ газон. Благоустраивайтны парк пондасӧ и одзлань. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудымкарын локтан юбилей кежӧ лӧсьӧтісӧ конкурс. Ӧні творческӧй морттэзӧс корӧны гижны художественнӧй произведениеэз и лӧсьӧтны газетнӧй статьяэз. Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерство ӧтлаын «Югӧр» нима обществокӧт чулӧтӧны вермасьӧм «Менам кар. Мой город». Козьналӧм сія Кудымкарлӧн 80 годлӧ. Министерство по делам Коми-Пермяцкого округа и Общество радетелей коми-пермяцкого языка и культуры «Югӧр» проводят к 80-летию города Кудымкара конкурс газетных публикаций и художественных произведений «Менам кар. Мой город». Мы хотим привлечь внимание к этой знаменательной дате в истории города Кудымкара, активизировать наших людей творческих на создание новых произведений о прошлом и настоящем Кудымкара, о памятных местах Кудымкара, о знаменитых людях Кудымкара. Мы приглашаем к участию журналистов печатных СМИ с газетными публикациями вот на эту тему, а также людей пишущих, авторов и известных, и начинающих, с произведениями в жанрах малой прозы и поэтическими произведениями о Кудымкаре. Конкурс чулалас кык номинация сьӧрті. Туйӧ гижны коми-пермяцкӧй и роч кыввез вылын. В номинации «Пресса» можно представлять произведения, можно представлять публикации, которые были опубликованы, не только будут ещё опубликованы, но и те, которые были опубликованы с начала этого года, если они соответствуют вот заявленной тематике. Что касается художественных произведений, то мы бы хотели видеть новые произведения, которые ранее ещё не публиковались. Заявки и работы на конкурс принимаются с 18 сентября по 9 ноября. Они принимаются в обществе «Югӧр». Справки по телефону 4-15-16 или 4-21-72. «Менам кар» нима конкурслӧн организаторрез и конкурснӧй уджжезлӧн донтіссез пондасӧ видзӧтны да донтны творческӧй уджжез уна критерий сьӧрті. Это художественнӧя гижӧм кыв, жанр, тематика. Кудымкарлӧн юбилей кежӧ участниккезсянь видзчисьӧны медбытшӧм уджжез. Победителлезӧс и призёррезӧс наградитасӧ денежнӧй козиннэзӧн. Кудымкарскӧй районын чулаліс профессиональнӧй мастерство сьӧрті конкурс «Плотницкие забавы». Кудымкарскӧй районлӧн администрацияын торжественнӧя осьтісӧ конкурс. Таво кыкьямысӧтісь район чулӧтіс кужись киа отир-предпринимателлез понда профессиональнӧй мастерство сьӧрті конкурс «Лучшая столярно-плотницкая бригада 2017. Плотницкие забавы». Это самые творческие, это самые активные, самые дисциплинированные предприниматели. Семь номинаций, семь участников. Значит, первая номинация — это изготовление деревянного мостика. Третья номинация — это изготовление деревянной лавочки. Все, конечно, они связаны вот с новобрачной тематикой. Вермасьӧмлӧн номинацияэзӧ сідзжӧ пырисӧ декоративный заборчик, изготовление подиума для молодожёнов и изготовление декоративных клумб из дерева. Участниккез мыччалісӧ вылын кужӧммез и мунісӧ профмастерстволӧн быдкодь конкурссэз пырйӧт. Мы знаем, что вы занимаетесь конкретным производством, и вот это же всё равно надо отвлекаться на различные конкурсы, на это тратить и время, и деньги. Поэтому вот всё это мы, в принципе, делаем для того, чтобы повысить имидж наших предпринимателей, что вот они не только занимаются конкретным делом, но и занимаются вот очень многими вот полезными вещами, которые могут оценить не только жители города Кудымкара, но и все, кто приходит к нам в администрацию. Мастеровӧй морттэзлісь уджжез донтіс комиссия. Быдӧс участниккез петісӧ видзӧтны арт-объекттэзісь комплекс, кӧдӧ осьтісӧ районнӧй администрация дынын. «Плотницкие забавы» коста мастеритӧм уджжезлісь басӧксӧ и ассямасӧ пасйис быд донтісь. Комиссия сетіс оценка. Это неоценимый на самом деле вклад в развитие культуры молодожёнов, скажем так, семейных традиций, которые связывают узами брака молодых людей. Почему? Потому что на самом деле, ну, нет в Кудымкаре и в Кудымкарском районе подобных мест. И это очень здорово, что районная администрация сделала такой, ну, самый культурный, скажем так, монумент, который позволяет нашим молодожёнам, которые в брак вступили, в семейную жизнь начинают, начать с такого прекрасного действия, места. Все предметы интерьера, которые здесь размещены, они выполнены на самом деле с огромной любовью к древесине, к тому, чтобы создать такое архитектурное решение, чтобы радовало глаз и чтобы все себя здесь чувствовали, ну, как, скажем так, свободно, непринуждённо. Эксперттэз видзӧтісӧ пу материаллісь качество, мастерлісь кужӧммез, творческӧй подход и эшӧ уна торсӧ, кӧдна тӧдсаӧсь только пукӧт уджалісь морттэзлӧ. Ну, достаточно всё сделано бригадами, всеми участниками очень профессионально. Показан достаточно высокий уровень мастерства. Все объекты, то, что были заявлены, сделано аккуратно. Использована и резьба по дереву, и корнепластика, и обыкновенные такие, как напольные покрытия. Эстӧн ӧні гӧтрасиссез вермасӧ мунны нельки первӧй пос кузя. Традиция том гозъялӧн: сэтшӧм поссэз колӧ вуджны сизимӧ. Радейтісь гозъя понда декоративнӧй пос мастеритіс Верх-Иньваись мастер. С деревом, получается, занимаюсь уже с детства. Отец у меня тоже столяр. И, ну, как бы с ним с малых лет. В основном ель и сосна. Сложнее было вот сделать вот эту решётку из реечек. Ну, работал один, но там на работе тоже подсказывали, как лучше сделать. Сійӧ, што профмастерство сьӧрті конкурс район таво чулӧтіс сэтшӧм тема вылӧ, кыдз гӧтрасьӧм, свадьбаэз, и козьналіс уджжез уна шуда паралӧ, ЗАГС-ісь уджаліссез ёна радӧсь. Бывая в разных городах России, всегда видим места, где, ну, принадлежат, наверное, или посвящены молодоженам, да. И вот у нас как-то вот совсем нежданно и негаданно, для меня это вообще сюрприз, появился вот целый комплекс, ансамбль такой. У нас есть еще и в Кудымкарском районе очень много пар, которые прожили долгую совместную жизнь. Я думаю, это им тоже очень понравится. И вот любимым местом наших граждан. Вермасьӧм сьӧрті администрацияын керисӧ итоггез. Результатын петіс сизим вермись. Быд участник босьтіс аслас номинацияын медыджыт баллэз и первӧй места. Наградитісӧ сизим предпринимательӧс. «Плотницкие забавы» нима конкурс пырйӧт Кудымкарскӧй районісь мастеррез мыччалісӧ не только ассиныс кужӧммез. Эта вермасьӧм пырйӧт районнӧй администрация дынын оссис том гозъя понда арт-объект. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудымкарись теплосеттез лӧсьӧтчӧны лонтан сезон кежӧ. Ӧні подготовка и ремонтнӧй уджжез вылӧ предприятие видзис 20 гӧгӧр миллион руб. Виль лонтан сезон кежӧ Кудымкарись теплосеттез талун готовӧсь ни. Предприятиеись уджаліссез пондӧтчисӧ лӧсьӧтны отопительнӧй система сразу, кыдз только дугдісӧ лонтны. Май 15-ӧт лунсянь карын чулалісӧ ремонттэз, керисӧ магистральнӧй сеттез. Котельная готова уже на 100 %. То есть тепломеханическая часть у нас уже готова, все электроприборы уже установлены, манометры. Локтан лонтан сезон кежӧ пондӧтчисӧ небны топливо. Эта пес, газ и уголь. Таво сповна сувтӧтісӧ тепловӧй учёт сьӧрті приборрез. Виль теплотрассаэз керисӧ не ӧтік объект понда. Работа — это прокладки с магистральной сети. Это по Революционной — Герцена, это большая трасса магистральная, которую мы ее завершили в июне месяце. Также начали в мае и закончили в августе тепловую сеть с разрывами из-за погодных условий. Это подключение клинической, фтизиопульмонологического центра, это туберкулезический диспансер, тубдиспансер, где около 250 метров проложили тепловую сеть для подключения этого объекта. Закупили также блочно-модульную котельную для детского сада номер 22. По ремонту основных средств мы потратили около 4 миллионов рублей на замену ветхих сетей. А по инвестиционной программе мы около 8 миллионов потратили. И еще вот подключение, которое вне, социальные объекты, это здравоохранение, да, вот объект туберкулезный диспансер, порядка 4 миллионов рублей потрачено. Уджлісь ыджыт объём теплосеттез керисӧ Коми-Пермяцкӧй окружнӧй больницалӧн 3-ӧт номера котельнӧй вылын. Эстӧн ӧтік котёл уджалӧ пыр, сія сетӧ больницалӧ пым ва. Ӧні запорнӧй арматура, тепловӧй магистраль, ачыс котельнӧй и татісь уджаліссез готовӧсь стартуйтны. Отопительнӧй сезон кежӧ татӧн быдӧс готов. Вот на котельной номер 3 окружной больницы, где проведена конкретная работа по увеличению надежности работы оборудования, также полностью готова. Котельная заполнена, пошла опрессовка. Локтан лонтан сезонӧ проблемаэз некин оз видзчись. Теплосетьлӧн директор торйӧтчӧ, мый Кудымкарись котельнӧйез контроль увтын кузь год. Быдӧс сорасьӧммез, кӧдна вӧлісӧ, ӧні дзимлялісӧ. Котёллэз ремонтируйтісӧ эшӧ июль месяцӧ. Кыдз только кӧдздӧтас, карын пондӧтчасӧ лонтны. Нормативвез сьӧрті, ежели ӧтӧрын температура 8 градусся етшажык видзсьӧ 5 лун, пондӧтчӧ отопительнӧй сезон. Сентябрь 30-ӧт лунӧдз социальнӧй объекттэзлӧ и быдӧс уна квартираа керкуэзын сетасӧ шонытсӧ. Пондӧтчас виль лонтан сезон. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас 9 часӧ. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.